October ni 11, 2023, chanchinthar loi ngaithla rei. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chun Hamas hei a rap in nawn nawk a, ma indoina i kelsuakpu hi Israel a chang naw a, chang hom siala, a hnung i kharpu, a hmawr i kimpu chu Israel hi chiang vai kan chang a ti, a ti. Hamas sipai hei laka phuba lakna dingin Israel sorkar chun sipai nuai 3 ka an puacha tir mek a chang. Reservist nuai 4 ka pai a lasa a chang. 1973 kum a Yom Kippur indoina hnung tiang a Israel sorkar in reservist a lak hnem chem tum a chang hial. Israel ram a chun tu ka pai hi sipai nungchang i zir thiam rit a tul a, civil mi i buai thut thil hom a sipai i tang mai thei ding hei hi reserve service an ti. Mangkha chun a bikipna dingin sapui changin Israel hei hi chang an ti a, ma ding chun an sipai hei hi an inbuatsai ta mup mup a chang. Benjamin Netanyahu chun, ma indoina hi war a chang a, ma indoina hi kin i sapsuak a chang naw a, rong fe kan i rap thlak fe kan an ni thaw a thungrul loi thei loi kin chang naw a ti. Indoina sapsuakpu kin chang naw a, a hmawr i kimpu ding zawk kin chang a, hnena hla doi kin i sam nget ding a chang a ti. October ni 7 zing a tang a Hamas in Israel an run thut lein, Israel mi 900 ka hneka tamin nunna an chan ta ka, mi 2300 pain hliam an tuar sa a chang. Hamas in an ni run a, a sawkhawk nina a deng khawng chu na khek a ti a, khuk tam ka hoi vong vong khop tla ka ina in i thungrul chang a ti a ti sa. Israel mi hei an dam pum a Hamas in an i hman hei chungchang a ti suak a. Benjamin Netanyahu chun, mi nunrong Hamas hei chang dan hi rap thlak fe a, Israel mi poi khawk loi nuina hi an that a, mi insung khura om dep dep an insung kua a inhmak tir puk an awi a, thalai rual in ti hlim lai an that chiam sa a, nunai tang in nem zong ni nupang, nuveng ni paveng, an dam pum a hman an awi a, an phiar in hlum a an hnung tiang an kut an phiar sa a, an kap that a, an nunrong zia hi tong bai a hril fia thiam a chang naw a ti. Benjamin Netanyahu a chun, Hamas hei nunrong zia chu ISIS hei rek a tekhin a chang. Benjamin Netanyahu a chun, Hamas hei nunrong zia chu ISIS hei rek a tekhin sa. Hamas hei hi ISIS hei rek in ang bak ka an chang a ti. Khovel ram lungril puitling zawk ni civilized ram hein sual mu hlum, ISIS hei chu an nuai in ram rap ang ka han, khovel ram hrang hrang hein Hamas in nuai in ram rap dingin Israel hi an ni thlop a tul a chang a ti. A tuna indoina kal tir a hin, Musulman ram hrang hrang hei chun, Hamas hei hi helpawl an chang naw a, an ram ding a thei tawp a insua i tang ve an chang an ti. Helpawl a inpuang ti a chang naw ti in, Musulman ram hei chun an inpuang ve sa a chang. An ram ni hnam humhal ding hin thuneina, dikna chanvo an nei an ti sa a chang. Lebanon tiang an hmelma kum hlun Hezbollah hin rocket a kap lut an tum ti thu an hoi a. Ma hi Israel sipai in an kap a, Hezbollah sipai sari ka vel an thi ti thu i hoi a chang. Hezbollah hin rocket an kap lut a indoina an lut ve chun, Israel hi buaina lian zawk nina indoina lian zawk la kalpui dinga i beisei ni i ring a chang. Chang ro chu ma hi USA hin warning an pek a, nin loi chang ve ding a chang naw ti in, a hman tengin warning an loi pe lawk a chang. Israel hei hin Gaza Strip an soisakna a hin, a tuna ri a a thi ni an hliam i hoi zat chu mi 1500 vel in nunna an chan ta ti thu i hoi a chang a, ma rual hin mi 4000 ka vel zet in hliam an tuar ti thu hom i hoi a chang. Chang ro chu indoina i kal tir a chang lein a thi ni an hliam hi i hom chiang fak ka report thei a chang naw a, ei hong hril zoi chak hom in thu thar a loi hong om nawk thin lein a dang in lam vu vu ti ro chu ei hoi a tha. Israel hei hin mangkha mai a a mawngkhal rak an tum naw a, ma indoina hi a kalpui tir an tum a, an ram an khil a hin sipai nina tank riza rual in an inhual ta ti thu i hoi a chang a. Ma hi ri neng tianga indoina a kal vai a chang chun, Gaza hi in noi rap dinga i ring nina Palestina ram hi chu i se rap ding in noi rap dinga i ring ni i beisei a chang. Palestine nina Israel indoina ei hoi rual rual hin, Ukraine nina Russia hom hin an sa fe kan indoina an la kalpui tir a, a tun hin mong loi chat loin indoina hi an la kalpui a chang. Russia chang dan hi a hma hnekin a lat hlek hlek a, a phuba lakna hom hi a rap thlak tel tel ti thu i hoi a chang sa a. Khiang ka tiang Azerbaijan nina Armenia an indoi vu sa a. Chang ro chu ma indoina zong zong a hin Israel nina Palestine hi mi hei lungrila i lian nina, mi hei ngaiven i hlaw ni, khovel pumpui na i thlir thup a chang. A san chu Israel ni Palestine indoina hin indoipui pathumna a suak thei lei a chang in mithiam hei chun an ti. A tun tum a ding chun ma ka hi ei hong i update thiam chang siala, chanchin thar hi remchang ang ka hong i update thin chang a ti. Ma hi ei hnam hein ei hoi ve dinga ki ti a chang lein, ei mani tong khera khong i ti a chang a. An ni lui subscribe pek nang ni ke sawm.